Se el tal Shakespeare l'à dà lustro a la cità, senza gnanca mai èsar rivado fin qua, cisà cosa podaria far dei giovani ben pensanti par far scoprir la cità ai turisti e ai abitanti. Proprio nei vicoli, dove el core el se incocona, a spiar dai finestroni, a vardar qualche madona, i oci se intorcola nel fero batudo de na vecia osteria, pensando al vin bevudo. L'è l'ostaria da Oreste Dal Zovo, dove el tempo el s'à fermà, al dì che con Carlo Bologna la legenda del poso i à inventà. I ingredienti i è semplici par regalar emosioni. Bisogna conosar el teritorio, un poca de cultura e du goti boni. E siché, nei ani, sentadi al tavolon, i ilustri veronesi i à ciapà de le decision, inventando come gnente el Festival del Tocatì o la Fiera del Vin, diventada po Vinitaly. Ste idee rivolusionarie pol verghele vu solamente un manager de rasa, o forsi qualche veronese che à bevù un bicer de masa. D'altra parte l'è cusì, ci ga idee iluminanti o ci da embriago fa sol schersi pesanti. Come la casa da morto, lasà sul corso dei portoni par vedar i pasanti far dei grandi cocoloni. In 60 ani de cariera l'à visto el mondo pasar, compreso el grande tenor che el bea na bosa prima de cantar. Oreste l'è l'esempio del mateso veronese, l'è deventà n'atrasion, un fià burbero e un fià cortese, un baluardo de la Verona che el merita d'èsar incontrà, al qual con Gioco e tanti altri dovemo la storia de sta cità.